کہ اینو علاقہ کردگاپ نا خوبصورتی، علاقہ کردگاپ نا زیبائی ہندا سب ڈویژنل کمپلیکس تون ءِ۔ اور دا سب ڈویژنل کمپلیکس صرف تینا کہ ارے ڈیزائن و انت ٹی خوبصورت اف، بلکہ دانا آباد مننگ ٹی علاقہ نا خوبصورتی ءِ۔ کردگاپ داکان مالو کہ ارے خالی سب تحصیل اسکہ، چونکہ دا حلقہ نواب اسلم خان رئیسانی نا ءِ، اور نواب اسلم خان رئیسانی او وخت ءِ چیف منسٹر ئس۔ تو ہرا وخت کردگاپ ءِ تینا دورہ ءِ کرے، دا کردگاپ آر ایچ سی نا باقاعدہ افتتاح کے، تو علاقہ نا مخلوق اودے دا درخواست تننگا کہ چونکہ کردگاپ اسہ وسیع و علاقہ سے، او ٹائم ءِ ارا یونین کونسل اس، اینو چار یونین کونسل ءِ مشتمل ءِ، کہ نن مستونگ آن کافی فاصلہ ٹی نن اور داڑے سب ڈویژن اسے نا اشد ضرورت ءِ۔ تو نواب صاحب علاقہ کردگاپ تو اونا محبت نا، اونا دلچسپی نا اظہار انداز کہ کردگاپ ءِ اسہ سب ڈویژن اس ڈکلیئر کرے اور سب ڈویژن تون اوار اوار سب ڈویژنل کمپلیکس نا ہم کرے، داڑے بنا ءِ تخا۔ اور دا سب ڈویژن کمپلیکس 2010 آن کرے شروع مس۔ چونکہ 2013 ٹی اونا گورنمنٹ ہنا اور دا کمپلیکس کرے، گڑاس نہ گڑاس فنڈ ئنا حوالہ ٹی کرے رہینگا، کاریم تے رہینگا۔ اور داسہ 2021 ٹی دا تینا فائنل پوزیشن ٹی بننگ ٹی نے، کمپلیٹیشن نا کنڈ ہننگ ٹی، کمپلیٹ مننگ ٹی نے۔ دا سب ڈویژن ٹی ڈسٹرکٹ نا انت اس سب ڈویژنل آفسز آکو، ہیلتھ، پبلک ہیلتھ، ایگریکلچر، ایریگیشن، ایجوکیشن کہ انت سب ڈویژنل آفسز آکو او داڑے منتقل مریرہ، داڑے تولرہ۔ اور کردگاپ نا مخلوق کہ ڈسٹرکٹ نا حوالہ ٹی کنا خیال پائے ولدان داخہ ضرورت تمپروئے کہ او ڈسٹرکٹ ءِ کار تینا کاریم تینا مسئلہ مسائل نا حوالہ ٹی۔ اور دا سب ڈویژن اسہ باؤنڈری نا تہٹی دا کل آفسز آک جوڑ مسنو، کمپلیٹ مننگ ٹی نو اور داڑے منتقل مریرہ اور داڑے اسہ دنیا اس آباد مریک۔ دنیا سے نا آباد مننگ نا دا خاطران کہ ظاہر ہے داڑے تمام آفسز آک بریرہ، اوتا ملازمین آک بریرہ، نیو انت اس کہ پوسٹ موسٹ کریٹ مریک اور پوسٹ بریک، او ہم دا ہم علاقہ نا مخلوق علاقہ ءِ فائدہ ایتک۔ اور اوڑان علاوہ داڑے کرے اسہ معاشی ہم انقلاب اس بریک، اسہ دا خاطران کہ دا مخلوق کہ داڑے بریک، داتا ضرورت آک، انٹر کالج ہنداڑے، گرلز کالج ہنداڑے، آر ایچ سی ہنداڑے، تو دا کردگاپ اور دا ماڈل نا کہ دا سب ڈویژن داڑے جوڑ مننگ اٹ کنا خیال پائے کہ بلوچستان یا دا ہم پاننگ کینہ کہ پاکستان نا نوعیت نا واحد انگا بلڈنگ ءِ، اسہ باؤنڈری نا تہٹی کل آفسز آک اور بھاز احسن طریقہ ٹی جامع منصوبہ بندی ٹی کرے، دا جوڑ مسنو اور کمپلیٹ مسر۔ دا اسہ نایاب و انت اسہ ڈیزائن اسے نا مطابق کہ اسہ مسجد اس جوڑ مسنے کردگاپ کمپلیکس نا تہٹی، اور دا اونا خوبصورتی نا زیادہ انت کننگ اٹ نے، دا کمپلیکس نا خوبصورتی نا بھلا گڑا دا، دانا مسجد ءِ۔ اور داڑے بھاز بھلو رقبہ سے کرے پارکنگ نا انت ءِ، اور دانا ٹیوب ویل، سولر سسٹم ءِ، بجلی نا ہم کرے کاریم مننگ ٹی ٹی، بجلی ہم کرے کمپلیٹ مننگ ٹی، اونا کھمبہ و انتاک ٹرانسفارمر آک دا مخلوق نا سہولت کے۔ ظاہر ہے داس داڑے ہرا کہ مختلف انتاک جوڑو، اسہ بھلو گیسٹ ہاؤس اس جوڑی ٹی تے۔ او ہم علاقہ نا فائدہ کیک۔ کس ئسے اگر پیشن نا ڈیلیگیشن ئس بریک، مہمان ئس بریک تو دا ہندا کمپلیکس نا تہٹی او گیسٹ ہاؤس نا سہولت ارے، اور داڑے ہرا کہ آفسز آک بریرہ، داتے کہ اسہ جوانو خوبصورت و کنٹین ئس ہم جوڑ کننگانے، کنٹین ئس ہم تیاری ٹی تے ایلو ہم کرے آفس آک۔ اور ہرا اوتا 16 17 گریڈ نا ہرا آفیسر آکو اوتا کالونی جتا، اور اوڑان شیف ئنا اسٹاف آتے کہ اوتے کالونی جتا جوڑے، اور داڑتون اوار اوار تحصیلدار اور ریونیو آفس اور اسسٹنٹ کمشنر آفس دا کل ہندا کمپلیکس نا تہٹی موجود ءُ۔ علاقہ نا مخلوق نا کل آن بھلا خوشی دادے کہ ظاہر ہے ہراڑے ترقیاتی کاریم اس مریک تو کل آن زیات ہمو علاقہ نا مخلوق ءِ، ہمو غریب انگا مخلوق ءِ، ہمو مزدور کار مخلوق ءِ سال آتا داڑے روزگار رسینگا، اور اوڑان علاوہ کہ دا دفتر آک داڑے جوڑ مریرہ، مخلوق نا سہولت کہ جوڑ مریرہ، مخلوق نا ضرورت آتا مطابق جوڑ مسنو، مخلوق نا ضرورت آک ہنداڑے میسر مریرہ تو یقیناً علاقہ نا تہٹی اسہ انقلاب ئس ہم ہتیک، اسہ معاشی ضرورت آک ہم پورا مریرہ، ملازمت نا ہم بھاز بھلو کیپ ئس داڑے پیدا مریک اور ملازمت ہم مخلوق کہ داڑان شاید زیادہ رسینگک، انتئے کہ دا آفس آک بریرہ تو داتے تینا ہم ضرورت ارے کہ او تینا آفس ریکوائرمنٹ کہ او ایتور، جمع کرور، اوتے گورنمنٹ انت سے ایتوئے اوتا ملازمت۔ علاقہ نا مخلوق نا کل آن بھلا خوشی دادے کہ ظاہر ہے ہراڑے ترقیاتی کاریم اس مریک تو کل آن زیات ہمو علاقہ نا مخلوق ءِ، ہمو غریب انگا مخلوق ءِ، ہمو مزدور کار مخلوق ءِ سال آتا داڑے روزگار رسینگا۔ اور اوڑان علاوہ کہ دا دفتر آک داڑے جوڑ مریرہ، مخلوق نا سہولت کہ جوڑ مریرہ، مخلوق نا ضرورت آتا مطابق جوڑ مسنو، مخلوق نا ضرورت آک ہنداڑے میسر مریرہ، تو یقیناً علاقہ نا تہٹی اسہ انقلاب ئس ہم ہتیک، اسہ معاشی ضرورت آک ہم پورا مریرہ، ملازمت نا ہم بھاز بھلو کیپ ئس داڑے پیدا مریک۔ اور ملازمت ہم مخلوق کہ داڑان شاید زیادہ رسینگک کہ انتئے کہ دا آفس آک بریرہ تو داتے تینا ہم ضرورت ارے کہ او تینا آفس ریکوائرمنٹ کہ او ایتور، جمع کرور، اوتے گورنمنٹ انت سے ایتوئے اوتا ملازمت پورا مروئے۔ انشاءاللہ امید دادے نواب صاحب نا کردگاپ نا علاقہ تو کردگاپ نا مخلوق تون بھاز گہراؤ سنگتی اسے، بھاز گہراؤ تعلق اسے۔ اور داسہ ہم موجودہ انت ٹی کہ صرف ایم پی اے اے، چونکہ منسٹری اوڑتون افک تو اوکان باوجود ننا اخس سابقہ اونا واٹر سپلائی ننا اسرہ، ہموتے آہستہ آہستہ دا وخت اسکان نن ہشت واٹر سپلائی تینا سولر، سولرائزیشن ءِ سولر کنورٹ کرینن اور مزید چار یا پنچ ننا دا بجٹ اٹی پائپ لائن اٹنو۔ اور جیسے ہی دا کمپلیٹ مریک، دا سب ڈویژنل کمپلیکس تو نواب صاحب بروئے دانا افتتاح کروئے۔ علاقہ نا مخلوق تو پدے ملوئے۔ ہرا وخت ابتدا ٹی مس تو دا پٹ و بیابان و میدان اس اسکہ۔ اینو اگر بروئے، واپس بروئے، دانا افتتاح کروئے تو اسہ خوبصورت و محل اس، خوبصورت و آفس نا صورت ٹی علاقہ نا مخلوق، دا پروجیکٹ انجینئر آک، پروجیکٹ آفیسر آک، ضلع نا انتس کہ ذمہ دار آک اسرہ، او تینا علاقہ نا مخلوق تینا انتس کہ کنٹریبیوشن اوتا اسکہ، او کل تینا کنٹریبیوشن ءِ دا کمپلیکس، دا علاقہ نا تعمیر و ترقی کہ کرے تسنو۔ جہاں تک کنا خیال ءِ کہ نن مہمان تا ہرا بننگ ہننگ خنانو دا پروجیکٹ نا وزٹ نا حوالہ ٹی موجودہ سی اینڈ ڈبلیو نا منسٹر ہم دانا وزٹ ءِ کرینے۔ سیکرٹریک تے ہم کرینو اور سابقہ سیکرٹری اس نور الامین مینگل، او منسٹر تون اوار دانا کرے انت وزٹ کریر اور او بھاز داد تسر دا پروجیکٹ نا ذمہ دار آتے کہ اسہ خطیر و رقم اسے ٹی اور دنو بھلو وسیع رقبہ غا داخہ بلڈنگ جوڑ کننگ اور صحیح کوالٹی ٹی جوڑ کننگ۔ کنا خیال پائے دانا دفتر آتے ٹی ہم ریکارڈ آک موجود مرور، آفیسر آتون ہم کرے جوانو الفاظ آتے ٹی دانا انتاک موجود مرور۔